ᱡᱤᱭᱚᱱ ᱟᱹᱨᱥᱤ ᱤᱭᱩᱴᱩᱵᱽ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱨᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱢᱟᱱᱚᱛ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱤᱧ ᱟᱛᱟᱝ ᱫᱟᱨᱟᱢᱮᱫ ᱯᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱤᱧ ᱢᱤᱱᱟᱹᱧᱟ ᱫᱩᱢᱠᱟ ᱥᱴᱮᱥᱚᱱ ᱨᱮ, ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱟᱞᱮ ᱞᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱯᱟᱴᱱᱟ ᱞᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱤᱱᱟ ᱤᱧ ᱥᱟᱶᱨᱮ ᱱᱩᱭ ᱢᱚᱦᱟᱥᱚᱭ ᱟᱨ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱱᱩᱭ ᱠᱟᱭᱞᱟᱥ ᱢᱩᱨᱢᱩ᱾ ᱱᱚᱛᱮ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱢᱮ, ᱛᱩᱢᱩᱫ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱦᱚᱸᱜᱼᱚᱭ, ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱛᱚᱵᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱢᱤᱫ ᱵᱟᱨ ᱞᱟᱹᱭ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱢᱮᱥᱮ ᱢᱚᱦᱟᱥᱚᱭ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱟᱞᱮ ᱯᱟᱴᱱᱟ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱴᱮᱥᱚᱱ ᱨᱮᱞᱮ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱜᱟᱯᱟ ᱚᱠᱚᱭ ᱴᱷᱮᱱ ᱡᱟᱹᱨᱩᱲ ᱢᱮᱱᱟᱜ, ᱩᱱᱤ ᱴᱷᱮᱱ ᱞᱮ ᱥᱮᱴᱮᱨᱚᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱩᱱᱤ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱫᱩᱠ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱹᱭᱟᱞᱮ ᱟᱨ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱥᱚᱢᱚᱥᱥᱟ ᱞᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱥᱚᱫᱚᱨ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱦᱚᱸᱜᱼᱚᱭ ᱱᱩᱭ ᱢᱚᱦᱟᱥᱚᱭᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱢᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱦᱚᱸ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱚᱢᱮ ᱢᱚᱦᱟᱥᱚᱭ, ᱟᱢ ᱚᱠᱟ ᱨᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟᱢ? ᱤᱧ ᱫᱚ ᱱᱩᱭ ᱫᱩᱢᱠᱟ ᱡᱮᱞᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱜᱳᱯᱤᱠᱟᱱᱫᱟᱨ ᱯᱨᱚᱠᱷᱚᱸᱰ ᱨᱮᱱ ᱨᱤᱴᱟᱭᱟᱨ ᱯᱟᱨᱟ ᱥᱤᱠᱥᱚᱠ᱾ ᱟᱛᱳ ᱫᱚ? ᱟᱛᱳ ᱛᱟᱹᱨᱱᱤ᱾ ᱦᱚᱸᱜᱼᱚᱭ, ᱱᱩᱭ ᱢᱚᱦᱟᱥᱚᱭ ᱚᱠᱟ ᱛᱟᱹᱨᱱᱤ ᱟᱛᱳ ᱨᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱟᱨ ᱯᱟᱨᱟ ᱴᱤᱪᱟᱨ ᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱨᱤᱴᱟᱭᱟᱨ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱞᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱯᱟᱴᱱᱟ ᱞᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮᱞᱮ ᱫᱟᱬᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱦᱚᱪᱚ ᱯᱮ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱤᱧ ᱠᱩᱨᱩᱢᱩᱴᱩᱭᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ, ᱵᱞᱚᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱦᱚᱛᱮ ᱛᱮ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱱᱤᱱᱟᱹᱜ ᱦᱟᱹᱵᱤᱡ ᱜᱮ, ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱵᱮᱱᱟᱣᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱚᱰᱮ ᱦᱟᱹᱵᱤᱡ ᱜᱮ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱦᱮᱡ ᱡᱩᱜᱚᱜ ᱮᱱᱟ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱨᱮᱧ ᱫᱮᱡᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱵᱟᱨ ᱦᱚᱲ ᱥᱚᱸᱜᱮ ᱛᱮ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱫᱚᱠᱤᱱ ᱫᱮᱡ ᱡᱩᱜᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱩᱢᱠᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱩᱰᱩᱠ ᱦᱩᱭᱱᱟ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱮ ᱥᱟᱭᱤᱰ ᱥᱟᱭᱤᱰ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱵᱟᱦᱨᱮ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱚᱠᱟ ᱧᱮᱞ ᱡᱚᱝ ᱡᱟᱭᱜᱟ᱾ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱞᱟᱦᱟ ᱥᱮᱫ ᱤᱧ ᱧᱮᱞ ᱦᱚᱪᱚ ᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱯᱟᱴᱱᱟ ᱡᱚᱝᱥᱚᱱ ᱨᱮᱞᱮ ᱯᱷᱮᱰ ᱮᱱᱟ ᱟᱨ ᱚᱠᱟ ᱛᱟᱨᱟᱥᱤᱧ 2 ᱵᱟᱡᱮ ᱞᱮ ᱫᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ 9 ᱵᱟᱡᱮ 35 ᱢᱤᱱᱤᱴ ᱨᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱞᱮ ᱯᱷᱮᱰ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱦᱚᱸᱜᱼᱚᱭ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱱᱚᱛᱮ ᱞᱮ ᱩᱰᱩᱠᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱢᱚᱡᱽ ᱵᱟᱝ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱤᱝᱠᱟ ᱜᱤᱧ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱮᱫᱟ, ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱜᱟᱯᱟᱧ ᱩᱫᱩᱜ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱚᱰᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱜᱟᱱᱫᱷᱤ ᱢᱚᱭᱫᱟᱱ ᱥᱩᱨ ᱨᱮ ᱢᱤᱱᱟᱹᱧᱟ᱾ ᱱᱚᱛᱮ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱱᱟᱠᱷᱟ ᱜᱟᱱᱫᱷᱤ ᱢᱚᱭᱫᱟᱱ ᱥᱮᱫ ᱤᱧ ᱵᱚᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱯᱟᱴᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱚᱠᱟ ᱪᱤᱲᱤᱭᱟᱜᱷᱚᱨ ᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱤᱲᱤᱭᱟᱜᱷᱚᱨ ᱨᱮ ᱢᱤᱱᱟᱹᱧᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱥᱩᱛᱩᱨᱢᱩᱨᱜᱽ, ᱥᱩᱛᱩᱨᱢᱩᱨᱜᱽ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱱᱟᱠᱷᱟ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱟᱹᱰᱤ ᱞᱟᱹᱴᱩ ᱞᱟᱹᱴᱩ ᱜᱮᱭᱟ ᱠᱚ᱾ ᱱᱚᱛᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮ ᱯᱩᱱᱭᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱮᱴᱟᱜ ᱥᱮᱫ ᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱛᱮ ᱨᱮ ᱪᱤᱞᱤ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱵᱟᱱᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱵᱟᱱᱟ ᱥᱮᱫ ᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱩᱨ ᱠᱷᱚᱱ ᱤᱧ ᱧᱮᱞ ᱦᱚᱪᱚ ᱯᱮ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱤᱧ ᱠᱩᱨᱩᱢᱩᱴᱩᱭᱟ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱵᱟᱱᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱦᱚᱸ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱚᱠᱟ ᱪᱤᱲᱤᱭᱟ ᱜᱷᱟᱨ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱤᱲᱤᱭᱟ ᱜᱷᱟᱨ ᱨᱮᱜᱮ ᱞᱮ ᱵᱚᱞᱚ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱵᱚᱞᱚ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱜᱚᱴᱟ ᱞᱮ ᱧᱮᱞ ᱟᱹᱪᱩᱨ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱮᱫᱟ ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱨᱮ, ᱟᱨ ᱞᱟᱸᱜᱟ ᱦᱩᱭᱱᱟ ᱛᱟᱲᱟᱢ ᱛᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱚᱰᱮ ᱞᱮ ᱡᱤᱨᱟᱹᱣ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱢᱟᱥᱚᱭ, ᱱᱚᱰᱮ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱢ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱫᱟ ᱱᱚᱰᱮ ᱧᱮᱞ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱛᱮᱫ? ᱢᱤᱫ ᱵᱟᱨ ᱠᱟᱛᱷᱟ᱾ ᱪᱤᱞᱤ ᱪᱤᱞᱤ ᱠᱚ ᱡᱟᱱᱣᱟᱨᱮᱢ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ? ᱦᱮᱸ, ᱱᱚᱰᱮ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱥᱮ ᱵᱚᱞᱚ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱜᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱱᱟᱱᱟ ᱨᱚᱠᱚᱢ ᱡᱟᱱᱣᱟᱨ ᱠᱚ ᱥᱮ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ, ᱥᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱦᱚᱸ ᱚᱱᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱞᱟᱹᱴᱩ ᱜᱟᱹᱰᱭᱟᱹ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮᱞᱮ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹ ᱱᱟᱣ ᱠᱚᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱫᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱛᱮᱦᱚᱸ ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱜᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱩᱰᱩᱠᱚᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱯᱟᱱᱛᱷᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱯᱨᱟᱭ ᱡᱚᱛᱚ ᱞᱮᱠᱟᱧ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱫᱟ, ᱟᱫᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱧᱮᱞ ᱪᱟᱵᱟ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱛᱮ, ᱟᱹᱰᱤ ᱞᱟᱹᱴᱩ ᱜᱮᱭᱟ ᱯᱟᱴᱱᱟ᱾ ᱫᱟᱠᱟ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱮᱫ ᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱨ ᱟᱢ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱢ ᱟᱹᱭᱠᱟᱹᱣ ᱠᱮᱫᱟ ᱱᱚᱰᱮ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ? ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱦᱟᱦᱟᱲᱟ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮᱧ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱵᱚᱞᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱪᱤᱢᱯᱟᱝᱡᱤ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱟᱵᱚ ᱦᱚᱲ ᱢᱟᱱᱣᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱜᱮ ᱛᱤ ᱠᱟᱹᱴᱩᱵ ᱡᱟᱸᱜᱟ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ, ᱥᱮ ᱠᱚ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱦᱚᱲ ᱞᱮᱠᱟ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱜᱮ ᱢᱩᱴᱷᱟᱹᱱ ᱠᱚ ᱧᱮᱞᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱠᱚ ᱴᱷᱟᱵᱟ ᱴᱷᱩᱵᱩ ᱧᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱤᱱᱟᱹᱜ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱵᱚᱞᱮ ᱚᱸᱰᱮᱧ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱫ ᱠᱤᱱᱟ, ᱵᱚᱞᱮ ᱱᱤᱱᱟᱹᱜ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱤᱱᱟ ᱥᱮ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱫᱩᱯᱩᱞᱟᱹᱲ ᱨᱮ, ᱠᱟᱨ ᱩᱱᱤ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱵᱩᱲᱦᱤ ᱮᱠᱟᱞ ᱠᱤᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱠᱤᱱ ᱡᱚᱜᱟᱣ ᱡᱚᱛᱚᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱛᱷᱚᱲᱟᱭ ᱤᱭᱟᱹ ᱧᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱫᱟᱹᱲ ᱵᱟᱝ ᱫᱚ ᱪᱤᱠᱟ ᱵᱟᱡᱟᱣ ᱧᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱫᱟᱭᱟ ᱜᱮ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱩᱱᱠᱩ ᱚᱸᱰᱮᱱ ᱠᱚ ᱚᱫᱷᱤᱠᱟᱨᱤ ᱵᱚᱞᱮ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱢᱚᱡᱽ ᱛᱮ ᱴᱨᱤᱴᱢᱮᱱᱴ ᱡᱟᱹᱨᱩᱲ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱩᱱᱠᱩ ᱡᱟᱱᱣᱟᱨ ᱠᱚ ᱢᱤᱫ ᱵᱟᱨᱤᱧ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱵᱚᱞᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱵᱚᱞᱮ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱜᱟᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱭᱟᱞ ᱤᱭᱟᱹ ᱧᱚᱜ ᱠᱚ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱧᱚᱜ ᱥᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱫᱩᱨᱵᱚᱞ ᱧᱚᱜ ᱠᱚ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱩᱱᱠᱩ ᱢᱚᱡᱽ ᱛᱮ ᱵᱚᱞᱮ ᱡᱚᱜᱟᱣ ᱡᱚᱛᱚᱱ ᱡᱟᱹᱨᱩᱲ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱠᱷᱟᱥ ᱛᱮ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱪᱤᱢᱯᱟᱝᱡᱤ ᱵᱚᱞᱮ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱡᱟᱱᱣᱟᱨ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱤᱱ, ᱵᱚᱞᱮ ᱱᱤᱱᱟᱹᱜ ᱢᱚᱡᱽ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱵᱚᱞᱮ ᱠᱤᱱ ᱡᱚᱜᱟᱣ ᱡᱚᱛᱚᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱩᱭ ᱵᱟᱵᱟ ᱫᱮᱭᱟ ᱱᱩᱭᱮ ᱜᱟᱹᱫᱩᱨ ᱠᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱮᱠᱟᱞ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱠᱤᱱ ᱮᱠᱟᱞ ᱠᱤᱱ ᱡᱚᱜᱟᱣ ᱡᱚᱛᱚᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱱᱟᱹᱜᱮ ᱦᱟᱦᱟᱲᱟᱧ ᱟᱹᱭᱠᱟᱹᱣ ᱠᱮᱫᱟ ᱡᱚᱛᱚ ᱡᱟᱱᱣᱟᱨ ᱠᱷᱚᱱ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟᱭ ᱱᱩᱭ ᱦᱚᱸ ᱟᱭᱟᱜ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱱᱚᱰᱮ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ ᱫᱚ ᱜᱟᱹᱰᱭᱟᱹ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱛᱮ, ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱠᱟ ᱫᱚ ᱞᱟᱹᱣᱠᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱠᱚ ᱫᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱟᱹᱪᱩᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱟᱴᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱪᱤᱲᱤᱭᱟᱜᱷᱚᱨ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱦᱚᱲ ᱟᱭᱢᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮ ᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱱᱚᱰᱮᱱᱟᱜ ᱧᱮᱞ ᱡᱚᱝ ᱡᱟᱭᱜᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱤᱧ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱫᱚ᱾ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾